Kâo hơ̆k mơak dưi bưp glaĭ ƀing ta amăng video anai. Laih anŭn ta hmâo hrăm lu kơ tơlơi hiam lĕ ta ngă kiăng kơ dưi jĕ giăm Ơi Adai. Hiam ta thâo krăn, ta kiăng dưi jĕ giăm Ơi Adai, ta khŏm thâo hluh ta jing ană Ơi Adai, ta khŏm thâo hluh ta jing Ơi Adai khăp. Ta anăm đing ôh tơlơi khăp, anăm đing ôh tơlơi pap Ơi Adai. Kŏn đing lĕ tơlơi Ơi Adai kiăng tuh tơlơi mơyŭn hiam kơ ƀing ta, yua kơ ƀing ta jing ană Ơi Adai. Ƀing ta jing ană Ơi Adai lĕ, mơ̆ng ih mă tŭ Yêsu Krist jing Pô Pơklaih, mơ̆ng anŭn yơh ta jing ană Ơi Adai. Tơdah ta ƀu thâo ôh tơlơi anai, laih anŭn ta či sem duah tơlơi hiam klă ta pô, sem duah tơlơi tơpă ta pô. Anŭn hră Ơi Adai ñu pơtô ta, blung hlâo, brơi ta sem duah dêh čar pơtao Ơi Adai. Laih anŭn tơlơi tơpă klă ñu, ƀu djơ̆ tơlơi tơpă klă ta ôh. Tui anŭn kâo kiăng klah čun dơ̆ng, hiam ta ngă kiăng kơ djă kjăp, jĕ giăm Ơi Adai, kjăp tơlơi đaŏ Ơi Adai, ta khŏm thâo krăn tơlơi tơpă klă Ơi Adai. Ta khŏm thâo krăn ƀu djơ̆ tơlơi tơpă ta ôh Ơi Adai khăp ta. Yua kơ ta mă tŭ ană Yêsu Krist, jing ta lơ̆m kơ Yang Yêsu Krist, jing ta lơ̆m kơ Ơi Adai. Anŭn yơh Ơi Adai khăp ta. Anŭn yơh tơlơi tơpă anŭn mơ̆ng Ơi Adai pha brơi ta, ƀu djơ̆ yua mơ̆ng bruă ngă ta hiam ôh. Tui anŭn ta kiăng đŏk mbĭt amăng hră Êphêsô. Lu hră Ơi Adai čih pô tơlơi tơpă klă mơ̆ng Ơi Adai. Ơi Adai hmâo hrih pơjing ta mơnuih tơpă klă, yua mơ̆ng bruă ngă ƀing ta ôh, yua mơ̆ng tơlơi ta đaŏ kơ ñu, mơ̆ng ta mă tŭ Yêsu Krist jing Pô Pơklaih. Mơ̆ng anŭn yơh ta dưi jing ană Ơi Adai, Ơi Adai yap ta tơpă. Mơ̆ng ta mă tŭ Yêsu Krist, jing ñu drah Yêsu Krist yơh rao rơgoh tơlơi soh ta. Yap kơ ta mơnuih hiam klă ƀơi anăp Ơi Adai, năng ai ñu ƀơi anăp ană mơnuih ta ka hiam ôh. Samơ̆ tơdah ta ƀu thâo hluh ôh tơlơi tơpă klă Ơi Adai, laih anŭn tơlơi tơpă klă ta pô, anŭn ta či tơwơl, laih anŭn ta nao ƀơi anăp Ơi Adai hăng tơlơi huĭ hyưt, tơlơi rŭng răng. Anŭn ta či ƀuăn, ta či đing tơlơi khăp Ơi Adai, ta či đing tơlơi pap Ơi Adai, tơdang ta ƀu ƀuh ôh tơlơi hiam Ơi Adai ngă kơ ta. Ta či đing lĕ hiư̆m pă anŭn ayŏng A, ayŏng B anŭn ñu anŭn djŏp bruă ñu ngă jing soh sel, kơna sang, giŏng sang, ngă kơphê, boh kơphê mơ̆n kâo anai hiư̆m pă anŭn, sang guai tơm ih dah jĕ hnam hiư̆m pă anŭn. Kâo nao jơnum ăt tơm drăng sang Ơi Adai ră ñu mơ̆n, hiư̆m pă ñu tơlơi mơyŭn bĕ bĕ kơphê ñu boh lu hloh kâo. Kơphê kâo ƀu boh lu hiư̆m pă anai. Tui anŭn ta či đing Ơi Adai tơdah ta ƀu thâo hluh ôh. Tui anŭn kâo đŏk hră Ơi Adai boh hiăp Ơi Adai lĕ amăng Êphêsô črăn 4, jơlan 24, hră Ơi Adai čih tui anai. Laih anŭn ƀing gih khŏm buh mă mơnuih phrâo. Ô, hơget hră Ơi Adai ñu laĭ, ƀing ta khŏm buh mă. Khŏm buh mă mơnuih phrâo. Hơget lĕ mơnuih phrâo lĕ? Mơnuih Ơi Adai hrih pơjing, bơngăt ta jing mơnuih phrâo. Drơi jan ta anai, tơdah ta hrơi anai ta djai, drơi jan ta glaĭ ƀơi lŏn, bơngăt ta đing Ơi Adai. Bơngăt ta Ơi Adai ră glaĭ anai. Ơi Adai laĭ hlơi kơkuh pơpŭ kơ ñu, kơkuh pơpŭ hăng bơngăt. Yang Yêsu hmâo pơhaih brơi ƀing ta thâo krăn amăng hră Yôhan črăn 4, jơlan 20, 24. Ôkê, 23, kâo đŏk 23. Kơnh ta đŏk ta kiăng ƀuh. Hlơi kơkuh pơpŭ Ơi Adai. Tơdah ta kiăng bat tơlơi hrăm Ơi Adai, Ơi Adai jing bơngăt, ta jing sa đeh, hiư̆m ta thâo bat Ơi Adai. Tui anŭn ta khŏm yua bơngăt ta anŭn yơh bat hrăm Ơi Adai. Kâo đŏk prŏng kơnh kâo ta wơ̆t glaĭ amăng hră anŭn Êphêsô črăn 4, 24 anai. Yôhan črăn 4, jơlan 23. Yôhan črăn 4, 23. Anai boh hiăp kơ Yang Yêsu pô čih anai. Ơi Adai jing bơngăt mơyang, anŭn yơh hlơi kơkuh pơpŭ kơ ñu, khŏm kơkuh pơpŭ hăng bơngăt. Laih anŭn tơlơi sĭt, bơngăt ta Ơi Adai. Ơi Adai yap ta mơnuih tơpă. Ƀu djơ̆ drơi jan ta sa đeh ta ôh, bơngăt ta Ơi Adai yap mơnuih tơpă. Yua bơngăt ta hrih pơjing tui rup ƀô̆ Ơi Adai. Ta wơ̆t glaĭ Êphêsô črăn 4, jơlan dua pă. Tui anŭn tơdah ta ƀu thâo hluh ôh tơlơi anai, jing ñu ta či kơnang sa đeh ta anai, ta či nao pơkơkuh pơpŭ Ơi Adai. Sa đeh ta anai, ñu thâo pơmĭn soh, ñu thâo ngă soh. Samơ̆ bơngăt ta, ñu thâo ngă soh ôh, bơngăt ta anŭn yơh jing tơpă. Tơlơi tơpă anŭn jing mơ̆ng Ơi Adai pha brơi ta. Ơi Adai pha brơi ta, mơ̆ng ta mă tŭ ană Yang Yêsu Krist anŭn, Ơi Adai pha hrih jing ta mơnuih tơpă, bơngăt ta. Ôkê, hră Ơi Adai čih anai, laih anŭn ƀing gih khŏm buh mă mơnuih phrâo, jing mơnuih hmâo hrih laih tui hăng rup ƀô̆ Ơi Adai. Hlơi mơnuih hrih tui ƀô̆, tui rup ƀô̆ Ơi Adai lĕ? Amăng hră Yôhan črăn 3, mơ̆ng jơlan 5, tơdang Nikôđem nao tơña kơ Yang Yêsu Krist: Hiư̆m kâo ngă kiăng dưi mŭt nao dêh čar pơtao Ơi Adai? Yang Yêsu laĭ kơ ñu: Ih khŏm keng dơ̆ng kơ phrâo. Anŭn hiư̆m čă či laĭ kâo nao tha ta mŭt ngăn mĭ kâo keng dơ̆ng phrâo. Ta ƀuh laih ñu ƀu thâo hluh ôh tơlơi Ơi Adai kiăng laĭ bơngăt ta. Tui anŭn Yang Yêsu ñu laĭ: Hơnăl hơget ta keng mơ̆ng sa đeh, ta jing sa đeh. Hơnăl hơget ta keng mơ̆ng Yang Bơngăt Hiam, ta jing mơyang. Anŭn jing bơngăt ta anŭn yơh, Yang Bơngăt Hiam ñu keng rai. Anŭn Ơi Adai yap anŭn mơyang. Tui anŭn mơ̆n anai hră Êphêsô, đưm tơ kâo thâo hluh ôh anai. Mơ̆ng Ơi Adai pơdah brơi kâo. Anŭn kâo čang rơmang Yang Bơngăt Hiam pơhaih brơi ƀing ta thâo krăn. Jing ñu Ơi Adai năng ta, ƀu djơ̆ năng mơnuih sa đeh ta anai ôh. Ơi Adai năng ta yua bơngăt ta anŭn yơh Ơi Adai hrih. Sa đeh ta anai amĭ ama ta keng rai. Anŭn anŏ hơget keng mơ̆ng sa đeh, jing sa đeh, anŏ hơget keng mơ̆ng Yang Bơngăt Hiam jing yang. Tui anŭn Nikôđem ƀu thâo hluh ta, ñu ruă akŏ yơh. Tui anŭn Yang Yêsu pơblang lĕ: Tơdah kâo ră ruai kơ ih tơlơi lŏn tơnah ƀing ih ƀu thâo hluh ôh, ƀu djai kâo ră glăm tơlơi dêh čar pơtao Ơi Adai. Tui anŭn anai tơlơi dêh čar pơtao Ơi Adai anai, tơlơi phrâo hiam anai, kơnơ̆ng Yang Bơngăt Hiam dưi pơhaih ƀing ta, ơ ayŏng adơi met wa. Tơdah Yang Bơngăt Hiam ƀu pơhaih ôh ƀing gơ̆ ta, jing ta ƀu thâo hluh ôh. Anŭn Pôl ñu laĭ, ñu čih amăng hră Êphêsô črăn 3, ñu Pôl laĭ mơ̆ng đưm adih, tơlơi anai jing hơgŏm hĭ mơ̆ng tơlơi mĭn ta, gŏm hĭ, samơ̆ ră anai hmâo pơhaih laih kơ ta. Anŭn Pôl ñu laĭ, ñu pơblang, Pôl ding kơna Pôl, ñu pơblang kơ, kâo pơblang kơ ƀing gih tơlơi Yang Krist, tơlơi glông, tơlơi glăm. Jing tơlơi khăp, tơlơi pap Ơi Adai, đưm ta thâo hluh ôh, hiư̆m pă ta jing ană mơnuih Ơi Adai dưi khăp ta, ta năng lu bruă ngă sat sat, lu tơlơi sat ƀai. Samơ̆ Ơi Adai ñu năng ta, yua kơ ta lơ̆m Yêsu Krist. Anŭn yơh abih bang tơlơi Yang Yêsu Krist ñu hiam lơ̆m kơ ta, abih bang tơlơi sat ta jing lơ̆m kơ Yang Yêsu Krist. Tui anŭn yơh tơlơi yom pơphan, anŭn jing tơlơi phrâo hiam. Tui anŭn yơh ta ƀuh lĕ tơdah ta thâo hluh tơlơi khăp Ơi Adai ta prŏng biă mă khăp kơ ta, ñu brơi ană ñu djai ƀing ta, kiăng kơ ta hmâo hơdip, laih anŭn tơlơi hơdip pĕ pai amăng lŏn tơnah anai. Amăng plei lŏn tơnah anai ta kiăng hmâo tơlơi hơdip rơnŭk rơnua. Amăng lŏn tơnah anai ta kiăng hmâo tơlơi hơ̆k mơak. Amăng lŏn tơnah anai ta kiăng hmâo tơlơi rơnŏm, tơlơi hơơč hơmưi. Amăng plei hiam tơlơi pĕ pai yơh. Tơlơi hơ̆k mơak, tơlơi khăp, tơlơi djŏp mơta tơlơi amăng plei hiam ƀu ƀuh ôh. Ƀu hmâo tơlơi duăm ruă, ƀu hmâo tơlơi djai brŭ ôh. Tui anŭn ta pĕ pai amăng plei hiam. Anŭn Yang Yêsu ñu laĭ kâo rai. Yang Yêsu rai pơ lŏn tơnah anai. Ñu song mă ƀing ta, ƀu djơ̆ kơnơ̆ng song ƀing ta ôh, ñu kiăng ƀing ta hơdip amăng tơlơi mơyun hiam ñu. Tơdah ta ƀu hmâo ôh, tơdang pơnam tơlơi pơdrŏng sah pơkŏn. Ơi Adai kiăng ta pơdrŏng sah tơlơi hơ̆k mơak, pơdrŏng sah tơlơi rơnŭk rơnua, pơdrŏng sah tơlơi thâo khăp Ơi Adai, pơdrŏng sah tơlơi thâo pap, thâo hluh tơlơi pap, tơlơi khăp Ơi Adai, tơlơi thâo pă klă Ơi Adai. Anŭn yơh Yang, Khua Yang Yêsu ñu rai ñu pơdah brơi tơlơi plei hiam pơ ta. Anŭn Yang Yêsu ñu laĭ tơdah gih ƀuh kâo, gih ƀuh yơh Ama kâo, yua kơ Ama hăng kâo jing sa. Tui anŭn ñu laĭ kơ ƀing Pharisi, ñu laĭ kơ ƀing Sadusi, ƀing ƀu thâo hluh ôh. Yua hơget lĕ, yua ñu kơnang, ñu pơmĭn amăng tui tơlơi pơmĭn sa đeh. Ơ, ñu laĭ ană anai, ană thâo mŏk lĕ, ană amĭ ñu Mari, ană Yôsep ƀing ta thâo soh. Tui anŭn, Yang Yêsu ƀu ngă lu tơlơi sĭ mơyang ôh pơ plei pla ñu pô, yua hơget lĕ, yua kơ tơlơi ƀing ñu khăng akŏ, yua kơ tơlơi ƀing ñu ƀu đaŏ ôh. Tui anŭn ơ ayŏng adơi met wa ƀing ta. Tui anŭn Yang Yêsu ñu laĭ tơdang tơlơi phrâo hiam truh ƀing ta, đaŏ bĕ kơ tơlơi phrâo hiam. Anai jing tơlơi phrâo hiam Ơi Adai kiăng ƀing ta mă tŭ. Kơnơ̆ng kơ ta hmâo pran jua hrup čơđai đôč ta dưi mă tŭ. Tơdah ƀing ih rơgơi đơi, ƀing ih hrăm lu đơi, ih ƀuh tơlơi anai jing ƀu gêh ôh. Jing ñu gleh biă mă ta kơ đaŏ tơlơi hiam klă Ơi Adai. Yua kơ ta ană mơnuih ta ih ngă hiam kơ arăng khăp ta. Ih ngă ƀu hiam arăng ƀu khăp ôh. Samơ̆ Ơi Adai ñu phara. Ơi Adai ñu khăp kơ ta, ƀu djơ̆ yua kơ ta ngă hiam ôh, yua kơ ñu jing hiam klă. Ñu pơdah tơlơi khăp ñu kơ ta, pơdah tơlơi hiam klă ñu kơ ta. Tơ kâo lĕ, kâo ngă kơ jơlan nanao kơ ƀing ta. Ơi Adai hmâo rơngai kâo, hmâo pơdah brơi kâo tơlơi hiam klă. Tơlơi hiam klă Ơi Adai anai ñu plih tơlơi pơmĭn kâo. Kâo ƀuh Ơi Adai hiam biă mă, đưm sô tơ kâo ƀuh Ơi Adai, kâo ƀu khĭn jĕ giăm ôh, yua Ơi Adai, ta ngă soh Ơi Adai phat, ngă soh Ơi Adai phat kơđi. Ơ, tơlơi hơdip kâo ră anai, anŭn Ơi Adai phat kơđi kâo yơh, anŭn kâo lĕ lu tơlơi duăm ruă, Ơi Adai brơi kâo tơlơi duăm ruă, anŭn đưm kâo đaŏ. Samơ̆ tơlơi anŭn jing tơlơi pleč ƀlŏr mơ̆ng yang sat, ñu ƀlŏr tơlơi pơmĭn ƀing ta, Ơi Adai hmâo brơi ta tơlơi duăm ruă ôh, Ơi Adai hmâo brơi ta tơlơi rin ƀun ôh. Yang sat, ñu brơi ta tơlơi duăm ruă, yang sat ƀu kiăng ôh ta hiam drơi jan. Tơdah Ơi Adai yua tơlơi duăm ruă, kiăng pơtô ƀing ta, kiăng pơhrăm ƀing ta, kiăng ƀing ta luă gŭ. Tui anŭn kâo laĭ, tơm ƀing mơnuih duăm ruă, thâo luă gŭ yơh, ƀu ƀuh ôh, ƀu djơ̆ rơnŭk ôh. Yêsu, tơdah ta laĭ, Yêsu song mă ƀing ta, kiăng ta ƀing rơngai mơ̆ng tơlơi soh sat, rơngai mơ̆ng tơlơi duăm ruă, ñu tŭ drah čah sar pơkiaŏ pơkal. Yua mơ̆ng nam rơka ñu, ƀing ta suaih tơlơi ruă duăm. Tơdah Yêsu song mă laih tơlơi ruă duăm ƀing ta, anai dơ̆ng Yêsu brơi tơlơi duăm ruă ƀing ta, ƀing ta pơmĭn gêh, ƀu gêh ôh anŭn yơh. Anŭn jing tơlơi pơmĭn, anŭn jing tơlơi pơmĭn ană mơnuih ta. Tui anŭn bơnai, Ơi Adai kiăng ta thâo krăn. Laih anŭn ƀing gih khŏm ƀuh mă mơnuih phrâo, jing mơnuih hmâo hrih laih, tui hăng rup ƀô̆ Ơi Adai, amăng tơlơi sĭt tơpă hơnơ̆ng, laih anŭn tơlơi rơgoh hiam. Mơnuih Ơi Adai hrih pơ ta, bơngăt ta kiăng laĭ Ơi Adai hrih pơ ta. Kiăng rai mơ̆ng Yang Bơngăt Hiam, ƀu djơ̆ kiăng mơ̆ng bruă ngă ƀing ta ôh, ƀu djơ̆ yua mơ̆ng tơlơi ta nao jơnum lu, rĭm hrơi klâo, rĭm hrơi rơma, tong ten jơnum ôh, dưi pơhiam rơgoh ƀing ta. Ôkê. Ƀơi anăp Ơi Adai. Kơnơ̆ng kơ tơlơi Ơi Adai hrih pơjing ƀing ta. Tui anŭn Ơi Adai kiăng ta mă tŭ mơnuih phrâo anai. Kiăng laĭ ta đaŏ kơ mơnuih Ơi Adai hmâo hrih pơjing ta anai. Ta khŏm tŭ ư hrŏm hơbĭt boh hiăp Ơi Adai. Anai jing tơlơi sĭt, boh hiăp Ơi Adai jing tơlơi sĭt tơm dih. Kâo laĭ kâo klah čun ƀing ta hră Yôhan črăn 17, boh hiăp Ơi Adai jing tơlơi sĭt. Tơlơi sĭt či rơngai ƀing ta. Tui anŭn ta ƀu thâo hluh ôh tơlơi sĭt. Ta hơdip tui tơlơi pơmĭn ană mơnuih ta. Ta ƀu dưi đaŏ ôh tơlơi boh hiăp Ơi Adai. Tui anŭn mơ̆ng ih mă tŭ tơlơi pơhiăp Ơi Adai, mơ̆ng ih đaŏ kơ tơlơi pơhiăp Ơi Adai, jing sĭt mơ̆ng anŭn tơlơi pleč ƀlŏr lŏn tơnah ñu đuaĭ hĭ mơ̆ng ta. Đưm hlâo tui kâo ƀu thâo hluh ôh tơlơi sĭt. Tơ Ơi Adai pơdah brơi kâo. Nô, ih djă djăp hơget tơlơi Yang Krist hmâo rơngai laih ta. Tơdah ta hmâo djă djăp ôh drah Yêsu Krist hmâo rao rơgoh ƀing ta. Tơdah ƀing ta ƀu djă djăp ôh, ta hmâo tơkeng rơreh mơ̆ng Yang Bơngăt Hiam. Ƀing ta či đing Ơi Adai, ƀing ta či hơdip amăng tơlơi huĭ hyưt, hơdip amăng tơlơi rŭng răng. Ta ƀu hmâo tơlơi rơnŭk rơnua ôh, laih anŭn ta kŏn khĭn nao lĕ mơ̆ng anăp Ơi Adai, ta huĭ Ơi Adai, yua hơget Ơi Adai či phak kơ ta, tơdang ta ngă soh. Anŭn tơlơi pơmĭn kâo sô dih kâo nao sang Ơi Adai, kâo đaŏ lu ayŏng adơi ta kar kaĭ mơ̆n. Tui anŭn ơ ayŏng adơi met wa, neh mon kâo khăp hơi. Ƀing ta glŏm lĕ bĕ tơlơi pơmĭn anŭn. Ta mă tŭ tơlơi pơmĭn Yang Krist. Anŭn hră Ơi Adai či brơi ta hmâo tơlơi pơmĭn Yang Krist. Amăng hră 1 Kôrintô črăn 2, jơlan 16. Yua hơget Ơi Adai, tơlơi pơmĭn Yang Krist lĕ. Ñu tŭ mă hơget Ơi Adai laĭ ñu. Yang Yêsu ñu laĭ, ô, tơdang Ơi Adai pơhaih, anai ană kâo khăp eng pơmă. Amăng hră Mathiơ črăn 4 čih mơ̆n, hră Luk črăn 4 čih mơ̆n. Tui anŭn yơh, ta khŏm thâo Ơi Adai khăp kơ ta, ta khŏm thâo Ơi Adai pap kơ ta, ta khŏm thâo Ơi Adai hrih pơjing ta mơnuih tơpă klă. Tơdah ta ƀu thâo hluh ôh tơlơi tơpă klă Ơi Adai, jing ta ƀu thâo hluh ôh tơlơi phrâo hiam Yang Yêsu Krist. Yua kơ tơlơi tơpă klă anai yơh jing tur kơ tơlơi đaŏ ƀing ta. Djăp kơ ƀing ta. Tui anŭn yơh ta, Ơi Adai hmâo brơi laih tơlơi tơpă klă kơ ƀing ta. Mơ̆ng ih mă tŭ Yêsu Krist jing Pô Pơklaih. Ơi Adai yap ta mơnuih hiam, mơnuih rơgoh ƀơi anăp ñu, yua mơ̆ng ană ñu, yua mơ̆ng drah Yang Yêsu Krist pơrao rơgoh ƀing ta. Anŭn kâo đŏk kơ amăng hră Hêbrơ, Hêbrơ črăn 9. Ôkê, črăn 9. Črăn 9, jơlan 10, 12. Kâo đŏk mơ̆ng jơlan 11, jơlan 11 čih tui anai. Ôkê. Samơ̆ Yang Krist hmâo truh laih jing kar hăng sa čô khua ngă yang prŏng hloh kơ khul tơlơi hiam klă čih. Tui anŭn ñu găn sang khăn prŏng hloh laih anŭn ngă tôm num hloh ƀu djơ̆ tơngan ană mơnuih ngă ôh, kar hăng lŏm kơ khul mơnơ̆ng ƀơi lŏn tơnah anai. Anai laĭ kơ tơlơi ngă yang. Ñu mŭt nao amăng anih rơgoh hiam hloh sa wơ̆t djŏp laih. Ñu mŭt anih rơgoh, anih arăng ngă yang, kơnơ̆ng ha čô tơlơi khua ngă yang sô anŭn ha thŭn ha wơ̆t ih ñu tŭ mŭt anŭn. Yang Yêsu Krist lĕ, yua ƀu djơ̆ yua hăng tơngan ană mơnuih ôh, mŭt anih rơgoh sa wơ̆t djŏp laih. Ƀu yua drah rơbê tơno, laih anŭn drah ană rơmô. Samơ̆ yua drah ñu pô, kiăng ba rai tơlơi song mă hlŏng lar kơ ƀing ta. Ô, haleluya. Drah Yang Yêsu Krist song mă ƀing ta, rao rơgoh ƀing ta. Tơdah ta năng amăng hră Tơlơi Pơrơđah, lu hră Ơi Adai čih. Tơlơi Pơrơđah, kâo đŏk črăn 1, jơlan, kâo đŏk mơ̆ng jơlan 4, ƀuh jơlan 4, kâo nao jơlan 9 hŏ. Ôkê. Čih phung kơ sang Ơi Adai, hơơč ƀing gih thâo pap laih, laih anŭn rơnŭk rơnua mơ̆ng hlăk dŏ hmâo. Pô hmâo laih, laih anŭn pô či rai dơ̆ng, laih anŭn tơjuh Yang Bơngăt Hiam ƀơi grê pơtao ñu, laih anŭn mơ̆ng Yêsu Krist, ôkê, pô ngă gơ̆ng jơlan hơtŏng ten, laih anŭn pô Ơi Adai tơkeng blung hlâo mơ̆ng djai, laih anŭn khua ƀing pơtao ƀơi lŏn tơnah. Kơ pô khăp kơ ƀing ta, laih anŭn pơrơngai ƀing ta mơ̆ng tơ hăng tơlơi. Pô khăp kơ ƀing ta, laih anŭn hmâo rơngai laih ƀing ta mơ̆ng tơlơi soh. Ƀing ta hăng drah ñu pô. Ô, haleluya. Hăng drah ñu pô. Amăng hră Tơlơi Pơrơđah, črăn 1, mơ̆ng jơlan 4, kâo đŏk tơlơi jơlan 5 čih đah pĕ. Pô khăp kơ ƀing ta, hlơi khăp ƀing ta, Yang Yêsu Krist khăp ƀing ta. Laih anŭn hmâo pơrơngai laih, ôkê, ƀing ta. Mơ̆ng tơlơi soh ƀing ta, hăng drah ñu pô. Hiư̆m lĕ, Yang Yêsu rơngai tơlơi soh ƀing ta. Hăng drah ñu, ƀu djơ̆ yua hăng tơlơi kơphai ta, tơlơi kơhmal tŭ, drah Yêsu mơ̆ng ih mă tŭ Yang Yêsu Krist anŭn yơh. Drah Yang Yêsu Krist lŏm kơ ƀing ta. Rao rơgoh tơlơi soh ta. Sa wơ̆t djŏp laih. Tơlơi, ta đŏk amăng hră Hêbrơ tơlơi kar kaĭ mơ̆n. Tui anŭn ta hmâo tơlơi tơpă kiăng lĕ, tơlơi tơpă kiăng lĕ. Ta hmâo, tơlơi Mi ñu laĭ anŭn righteousness have the right stand before God. Ta hmâo tơlơi dưi dŏ dơ̆ng ƀơi anăp Ơi Adai. Anŭn jing dưi yap tơlơi tơpă. Hlơi dưi dŏ dơ̆ng ƀơi anăp Ơi Adai? Hră Ơi Adai ñu laĭ ƀing hmâo pran jua tơpă. Hlơi ƀing hmâo pran jua tơpă? Ƀing đaŏ Yêsu Krist hmâo tơlơi dưi dŏ ƀơi anăp Ơi Adai. Tơlơi ta hmâo tơlơi dưi dŏ ƀơi anăp Ơi Adai anŭn Ơi Adai yap mơnuih tơpă. Tơdah ta ƀu mơnuih tơpă ôh, ƀu dưi dŏ hơdip ôh, mơnuih tơlơi kiăng lĕ ƀu dưi dŏ ƀơi anăp Ơi Adai. Tơlơi hră Ơi Adai čih đah mơ̆, đưm dih ta ƀu hmâo mơ̆, tơlơi pap ră anai ta hmâo tơlơi dih kơ klah čun laih kơ ƀing ta. Tui anŭn ta djă djăp tơlơi anai jing yom pơphan biă mă kơ ƀing ta. Kâo đŏk amăng hră Hêbrơ črăn 10, jơlan 10, ăt čih đah mơ̆n. Hêbrơ črăn 10, jơlan 10. Tui anŭn yơh, brơi ta djă djăp boh hiăp Ơi Adai anai yơh, jing tơlơi kơ ta. Hră Hêbrơ črăn 10, jơlan 10 čih tui anai. Tui hăng tơlơi Ơi Adai kiăng, ƀing ta dưi hmâo tơlơi rơgoh hiam yua mơ̆ng Yang Yêsu Krist. Haleluya. Ih ƀuh yơh. Ƀu djơ̆ yua bruă ta ngă hiam ƀuh. Ƀing ta. Ôkê. Tui hăng tơlơi Ơi Adai kiăng, ƀing ta dưi hmâo tơlơi rơgoh hiam yua mơ̆ng Yang Yêsu Krist. Hmâo pơyơr laih drơi jăn ñu pô, sa wơ̆t djŏp laih. Yêsu song mă ƀing ta, ñu pơyơr drơi jăn ñu, sa wơ̆t djŏp laih. Anŭn ta bơni kơ Yang Yêsu Krist, yua mơ̆ng ñu, ta dưi yap tơpă klă, yua mơ̆ng ñu Ơi Adai yap ta jing ană ñu. Tui anŭn hlơi pô mă tŭ Yêsu Krist, Ơi Adai yap ta ană ñu. Ană ñu khăp kơ ƀing ta. Laih ñu yua drah ñu rơgoh, rao rơgoh ƀing ta. Tui anŭn Ơi Adai yap ta dưi tơpă, tơlơi ta laĭ hmâo tơlơi mơyŭn dưi dŏ dơ̆ng ƀơi anăp Ơi Adai kiăng laĭ ñu. Yua mơ̆ng tơlơi tơpă klă, mơ̆ng laĭ tơlơi tơpă klă anŭn. Ƀu djơ̆ tơlơi tơpă klă ta pô, yua Ơi Adai hrih pơjing ƀing ta, bơngăt ta. Ơi Adai năng ta, bơngăt ta. Tơpă klă hiam klă ƀơi anăp Ơi Adai. Tơdah kâo djai hrơi anai, bơngăt kâo đĭ plơi hiam. Bơngăt kâo anŭn thâo krăn Ơi Adai. Drơi jăn kâo anai ñu ƀu thâo krăn hrup sum ao đôč. Pêtrôs ñu laĭ mơ̆n, kâo rơdŏ hơdip amăng sang hnŭm, ñu laĭ drơi jăn ñu sang hnŭm. Tui anŭn ta brơi ta thâo hluh, ta anăm kơnang ôh sa đeh ta anai, ta nao anăp Ơi Adai. Ta či huĭ hyưt, ta či rŭng răng. Samơ̆ brơi ta kơnang kơ bơngăt ta Ơi Adai hrih ta pơjing mơnuih phrâo. Kâo thâo kơ anai gleh mă, kâo čang rơmang Ơi Adai, Yang Bơngăt Hiam Ơi Adai pơhaih brơi tơlơi thâo hluh anai kơ ƀing ta. Anŭn kâo hmâo rơngai laih, anŭn Khua Yang Yêsu laĭ kâo ôh nô, djă djăp bĕ. Hơget tơlơi Yang Krist hmâo rơngai laih ih. Anăm hrup tơlơi anăm ƀăk ăt dơ̆ng tah, hrup tơlơi ta anăm hngah lĕ ôh tơlơi Yang Yêsu Krist mơ̆ng ngă ta. Anăm hngah lĕ ôh, anăm juă lin ôh drah Yang Yêsu Krist. Anăm ƀrưh mưč ôh, anăm tơlơi anăm hngah lĕ ôh tơlơi tơpă Ơi Adai mă brơi ta. Tơlơi, ô, kâo anai phe pho sa čô mơnuih soh sat. Kâo anai sa čô mơnuih tă tăn. Ta wơr bĭt laih ta jing ană Ơi Adai. Ƀu djơ̆ ta jing Jrai. Rơ̆ kâo lu, yŏng lu wơ̆t yơh anŭn. Đưm hlâo dih kâo huĭ biă mă, ngă anŭn ƀu jing, ƀu yơh, hmâo pơkhăp ƀu jing, ngă anŭn ƀu jing, ta mlâo, anăm mlâo ôh. Glŏm bĕ tơlơi mlâo ta. Yua kơ Yang Krist ƀu mlâo ôh djai ƀơi yua ƀing ta. Yang Yêsu Krist tŭ laih tơlơi mlâo ƀơi kơyâo bơkal. Tui anŭn yơh ƀing ta anăm mlâo hĕng dơ̆ng ôh. Ƀing ta anăm huĭ hyưt dơ̆ng ôh Ơi Adai. Yua kơ Ơi Adai hmâo rơnŏm laih ƀing ta. Brơi ta rơnŏm glaĭ bĕ hăng Ơi Adai. Ơi Adai hmâo pơmơak laih hăng ta. Brơi ta pơmơak glaĭ bĕ. Lu wơ̆t ayŏng adơi ta hmâo tơlơi tơña ayŏng adơi. Ta ƀu khĭn ôh pơmơak lăng ayŏng adơi ta. Pô anŭn ñu čang rơmang ƀing ta dưi hơ̆k mơak kơ ñu, samơ̆ lu wơ̆t ƀing ta ƀu mơak ôh. Anŭn hră Ơi Adai brơi ta pơrơnŏm glaĭ bĕ hăng Ơi Adai. Kâo đŏk brơi ƀing ta amăng hră 2 Kôrintô, črăn 5, jơlan pluh, mơ̆ng jơlan 17 truh kơ jơlan 20, kâo đŏk ƀing ta ƀuh. Anai boh hiăp Ơi Adai anŭn yơh. Anai yơh tur kơ tơlơi đaŏ ƀing ta. Boh hiăp Ơi Adai tơm dih. Kâo laĭ nanao, boh hiăp Ơi Adai anai yơh. Anăm brơi boh hiăp Ơi Adai anai dŏ ataih ƀing ta. Tui anŭn, tơdah ƀing ih laih đŏk hră Ơi Adai. Ră anai, kâo ră ruai kơ ƀing ta tơlơi phrâo hiam Ơi Adai. Boh hiăp Ơi Adai anai, ƀing ih hmư̆ boh hiăp anai, rĭm hrơi, rĭm hrơi ih hmư̆. Ñu mŭt amăng pran jua ih, mŭt amăng tơlơi pơmĭn či plih tơlơi hơdip ih. Či plih tơlơi hơdip ih. Yua boh hiăp kâo klah čun ƀing ta, ƀu djơ̆ boh hiăp đôč ôh, anai boh hiăp tơlơi mơyang Ơi Adai. Boh hiăp tơlơi phrâo hiam, Yang Bơngăt Hiam Ơi Adai. Tơdah ih hmư̆ nanao, ih tơlơi hơdip ih či plih. Kâo laĭ pă ih, boh hiăp anai či plih. Kâo đưm hlâo dih, kâo ƀu thâo hluh Ơi Adai anŭn, kâo hmư̆ Ơi Adai laĭ kâo nao, kâo kiăng hrăm ƀơi sa čô ơi pơ čar Mi anai ñu, anăn ñu Andrew Wommack. Kâo dŏ bơni Ơi Adai truh anai, kâo phrâo čih hră kơ ñu, ƀing yua kơ hmâo ƀing gơ̆p kâo nao đại hội pơ, ƀơi anih ñu dih taih dih. Tŭm mông đĭ tơpăr, klâo mông đĭ tơpăr. Kâo ka nao djơ̆ ôh pơ anŏ trường chính ñu dih anai, pơ anih anŏ, tơlơi ñu anai, pơ trung tâm ñu kâo ka nao djơ̆ ôh. Laih anŭn hlâo dih kâo bưp ƀơi ñu pơ anai, kâo hmâo rup ñu mơ̆n, čŏk rup ñu anai dih, laih anŭn kâo hrăm lu mơ̆ng hrăm ñu Ơi Adai pơtô kâo. Ñu hrăm, ñu đŏk hră Ơi Adai, hrơi păn mông ñu đŏk hră Ơi Adai. Ñu đŏk hră net neo anŭn ñu juh pơ dŭm thŭn yơh, ƀu kiăng ta krưh ôh. Kâo laĭ, ô, kâo laĭ hling hlang mă Ơi Adai. Kâo đŏk mă hră 2 Kôrintô črăn 5, mơ̆ng jơlan 17. Kâo đŏk mơ̆ng jơlan 18 tơm anai, đŏk mơ̆ng jơlan 17, ta ƀuh ñu đĭ ai biă. Ôkê, boh hiăp Ơi Adai čih tui anai. Tui anŭn, tơdah hlơi pô dŏ amăng Krist, ñu anŭn jing mơnuih hrih kơ phrâo. Kiăng laĭ ih mông ih mă tŭ Yang Yêsu Krist, ta lăng Yêsu Krist yơh. Ta jing mơnuih hrih kơ phrâo, Ơi Adai laĭ kơ bơngăt ta anai, ƀu laĭ kơ hrih ôh. Abih bang tơlơi sô rơgao hĭ. Anai nê, abih bang tơlơi leng jing kơ phrâo soh sel. Ơi Adai mơ̆ laĭ ôh drơi jăn ta anai. Ơi Adai laĭ kơ bơngăt ta. Tui anŭn tơdah ta ƀu thâo hluh ôh boh hiăp anai. Ta čơmĭn drơi jăn ta, ô, mông ta đaŏ Ơi Adai, tơm tơlơi sô rơgao. Mơ̆ rơgao ôh, ih wang, ih đaŏ kơ Ơi Adai, ih dŏ wang. Ih mông, ih đaŏ kơ Ơi Adai, giŏng ih mă tŭ Yêsu Krist, ih dŏ mông mơ̆n. Tơl drơi jăn ta hmâo plih, hơget plih lĕ. Bơngăt ta hmâo hrih Ơi Adai, hrih pơrâo tơl tơlơi ta đŏk mơ̆ng hră Êphêsô. Črăn 4, jơlan 24, ăt čih kar kaĭ mơ̆n. Tui anŭn brơi ƀing ta thâo hluh tơlơi anai. Ôkê. Abih bang sô, anai abih bang tơlơi leng kơ phrâo soh sel. Laih anŭn jơlan 18, abih bang tơlơi anŭn rai mơ̆ng Ơi Adai. Hơget lĕ tơlơi rai mơ̆ng Ơi Adai, bơngăt ta. Tơlơi phrâo hiam Ơi Adai, pơkra mơyŭn hiam Ơi Adai, Yang Bơngăt Hiam Ơi Adai dŏ ƀơi ta. Tơlơi anŭn mơ̆ng Ơi Adai. Ôkê. Pô hmâo rơnŏm glaĭ laih hăng ƀing ta. Haleluya. Ơi Adai ñu rơnôm laih dêh ƀing ta. Yua mơ̆ng hlơi? Hăng rơnôm ƀing ta. Ơi Adai hmâo rơnôm glaĭ laih ƀing ta hăng ñu amăng Yang Krist, amăng Yang Krist ta hmâo rơnôm Ơi Adai. Tơdah ta hmâo Yang Yêsu Krist, ta dưi rơnôm ôh hăng Ơi Adai, Ơi Adai kơkuh biă mă, Ơi Adai hiam biă mă. Tui anŭn yơh mơ̆ng drah Yêsu Krist. Laih anŭn hmâo jao laih kơ ƀing gơmơi bruă tơlơi pơrơnôm. Tui anŭn hmâo jao laih rơ̆k kâo, Ơi Adai jao kâo, kiăng ƀing ta rơnôm glaĭ hăng Ơi Adai, kiăng ƀing ta laĭ: Ơ Ơi Adai, đưm hlâo adih kâo ba tơlơi sa đeh, ră anai kâo kiăng ba hăng Ih. Đưm hlâo adih kâo ngă tui tơlơi sa đeh kiăng, ră anai kâo kiăng hrăm hăng Ih, brơi Ih pơtô kâo, hrăm kơ kâo Yang Bơngăt Hiam. Anŭn yơh Ơi Adai či pơtô ta, Ơi Adai či pơhrăm ta. Tơdah ta ƀu kơ yua duah ôh, hmâo kơkuh Ơi Adai, Ơi Adai ñu khĭn pơgŏ ta ôh. Ơi Adai kiăng biă mă ƀing ta đaŏ kơ ñu. Ơi Adai kiăng biă mă ƀing ta khăp kơ ñu, samơ̆ Ơi Adai hmâo pơgŏ ta ôh. Ôkê. Jơlan pluh tuan, anŭn jing Ơi Adai hmâo dŏ laih amăng Krist, pơsir glaĭ lŏn tơnah hăng ñu pô. Ƀu yap ôh tơlơi soh. Kiăng pơkơhma̱l ƀing gơñu. Laih anŭn hmâo jao kơ ƀing gơmơi pơhiăp pơtô tơlơi pơrơnôm. Anai Pôl ñu laĭ. Ơi Adai jao kơ Pôl pơtô kiăng kơ tơlơi thâo rơnôm glaĭ Ơi Adai. Ta thâo krăn tơlơi khăp Ơi Adai, thâo krăn tơlơi pap Ơi Adai, thâo krăn tơlơi pơklaih Ơi Adai, thâo krăn tơlơi tơpă Ơi Adai, thâo krăn tơlơi hiam klă Ơi Adai. Anŭn yơh tơlơi hơdip ta či pơplih. Anŭn yơh ta khĭn nao jĕ giăm Ơi Adai. Ta ƀu huĭ dơ̆ng tah Ơi Adai. Anŭn ta khĭn nao ƀơi anăp Ơi Adai. Mơ̆ng ta, Ơi Adai kiăng ta nao nanao jĕ giăm ñu. Hră Yakơ ñu laĭ: Tơdah ƀing gih jĕ giăm kâo, kâo jĕ giăm ƀing gih. Yua hơget hră Ơi Adai laĭ? Djơ̆ mơ̆n Ơi Adai dŏ ataih hmâo ôh, kiăng laĭ pran jua tơlơi pơmĭn ta. Ơi Adai dŏ amăng ta kâo, samơ̆ pran jua tơlơi pơmĭn ta dŏ amăng ta mơ̆n. Anŭn lu ƀơi čar Mi anai, kơi anai ñu, arăng laĭ kơi anai kâo ñu kâo. Đĭ hrăm hăng boh sưng kâo, samơ̆ pran jua tơlơi pơmĭn ñu ƀu hŏng anai ñu ôh. Laih anŭn pran jua anai ñu kŏn hŏng kơi ñu lĕ. Ƀuh arăng hiam rơkơi adih, nao ƀơi tơlơi pơmĭn ñu pơ, arăng hiam rơkơi adih, anai ñu, kơi ñu rơkơi, anai rơkơi. Anŭn kiăng laĭ anŭn. Wơ̆t tơdah ta jĕ giăm, samơ̆ pran jua ta ƀu jĕ giăm ôh. Anŭn Ơi Adai laĭ anai. Ơi Adai ƀu dŏ ataih ôh ƀing ta. Ơi Adai samơ̆ tơlơi pơmĭn ƀing ta dŏ ataih mơ̆ng Ơi Adai. Anŭn Ih Ơi Adai laĭ brơi tơlơi pơmĭn ta jĕ giăm Ơi Adai. Tơdah ta pơmĭn kơ tơlơi pơmĭn kơ Yang Bơngăt Hiam, ta či hmâo tơlơi rơnŭk rơnua, ta či hmâo tơlơi hơ̆k mơak, ta či hmâo tơlơi hơdip. Tơdah pơmĭn tơlơi sa đeh, ta jĕ răm rai. Amăng hră Rôm, črăn 8, jơlan 6. Lu, dôm hră pơkŏn hmâo čih pioh. Tui anŭn ơ ayŏng adơi met wa, kâo pơrŭ ƀing ta, ră anai brơi ta pơrơnôm glaĭ ƀing ta hiam lĕ. Ta tŭ ư hơget Ơi Adai yap, tơdah Ơi Adai yap ƀing ta tơpă, Ơi Adai yap ƀing ta mơnuih hiam klă, brơi ta tŭ ư hrăm hơbĭt hăng ñu. Anăm pơdơ̆ng glaĭ hăng Ơi Adai dơ̆ng ôh. Yua hơget? Tơdah ta pơdơ̆ng glaĭ hăng Ơi Adai, jing ñu ta pơdơ̆ng glaĭ, ta pơdơ̆ng glaĭ, ta pơblah glaĭ hăng Ơi Adai, jing ta ƀu tŭ ư ôh hăng Ơi Adai. Ta ƀu hmâo tơlơi rơnôm glaĭ hăng Ơi Adai. Ơi Adai kiăng ƀing ta pơrơnôm glaĭ hăng ñu. Hơget lĕ? Tŭ ư hrăm hơbĭt: Ơ Ama, kâo bơni Ih hmâo yap kâo mơnuih tơpă, kâo bơni Ih yap kâo mơnuih hiam klă ƀơi anăp Ih. Anŭn yơh jing ta rơnôm glaĭ Ơi Adai. Ơ Ama, đưm hlâo adih kâo ƀu thâo hluh ôh tơlơi khăp Ih, kâo ƀu thâo hluh ôh tơlơi pap Ih, ră anai kâo hluh laih. Kâo kiăng pơhơ̆k mơak glaĭ hăng Ih. Anŭn Ơi Adai kiăng ta, bruă Yang Yêsu Krist djai, kiăng kơ ta, kiăng ta hmâo tơlơi lir hơbĭt hăng Ơi Adai, kiăng ta hmâo tơlơi hơ̆k mơak hrăm hơbĭt hăng Ơi Adai. Anŭn yơh Ơi Adai kiăng bruă ñu, Ơi Adai djai ta, Ơi Adai djai, brơi ană ñu djai kơ ƀing ta, kiăng ƀing ta hmâo tơlơi lir hơbĭt hăng Ơi Adai, kiăng hmâo tơlơi hơ̆k mơak hrăm hơbĭt Ơi Adai. Anŭn Ơi Adai kiăng ta, iâu ta: Ơ Nô, ơ Mô. Tui anŭn lu wơ̆t ƀing ta ƀu hmư̆ ôh, Ơi Adai hiam ta. Kâo laĭ kâo pô rơkơi mơ̆n, lu wơ̆t kâo ƀu hmư̆ ôh. Tui anŭn Ơi Adai kiăng ƀing ta thâo krăn tơlơi khăp ñu. Ơi Adai kiăng thâo krăn tơlơi pap ñu. Ơi Adai kiăng ƀing ta thâo krăn tơlơi tơpă. Anŭn hră Ơi Adai či blung hlâo sem bĕ tơlơi čar pơtao Ơi Adai. Anŭn lu wơ̆t ta lŏn tơnah anai, ta sem kơ prăk kăk, ta sem kơ dram gơnam, ta wơr bĭt hĕ. Hơget lĕ sem Ơi Adai? Djơ̆ mơ̆n ta prŏng sem Ơi Adai, ta lui anŭn mă bruă hmâo ôh, kiăng lĕ amăng bruă ngă ta, ta hơdơr Ơi Adai mơ̆n. Ta sem Ơi Adai kiăng lĕ amăng bruă ngă ta. Ta sem Ơi Adai, hrup ta lĕ mă bruă, ta ngă ơn, ta ƀu sem Ơi Adai ôh, ta ƀu pioh Ơi Adai ôh. Hrup ta mă bruă, abih bang bruă ta ngă hră Ơi Adai ñu laĭ hơget, ta ngă kơ Ơi Adai, ƀu djơ̆ kơ ană mơnuih ôh. Brơi ta thâo krăn, mơ̆ng ta mă bruă Ơi Adai, Ơi Adai tuh kơ bơni kơ ta. Lu wơ̆t ta mă bruă, ta ƀu mă bruă kơ Ơi Adai, hiam lĕ ta ƀu mă bruă Ơi Adai, ta ngă ơn jing ta mă bruă Ơi Adai ôh. Ta ngă hăng abih pran jua hơ̆k mơak anŭn ta mă bruă Ơi Adai. Yua kơ Ơi Adai khăp, kơ hlơi pioh kơ ñu hăng pran jua hơ̆k mơak. Tui anŭn tơdang ta mă bruă, djŏp ta bruă, ih ngă kasu thâo, ih ngă kaphê thâo, ih ngă hua, ih hơ̆k mơak: Ơ Ama, bơni kơ Ih, brơi kâo hmâo pran jua thâo ngă hua, Ih brơi kâo pran jua thâo pla kaphê, Ih brơi kâo thâo ngă tiu. Ơ Ama, Ih brơi tơlơi pơmĭn kâo thâo ngă tiu. Anŭn ta hơ̆k mơak amăng bruă anŭn, čun jing ta mă bruă kơ Ama ta. Ơi Adai ñu hơ̆k mơak mă, anŭn Ơi Adai či tuh tơlơi mơyun kơ ta, tơdang ta thâo krăn ñu. Anŭn lĕ guăn ih ngă mục sư kơ ih mă bruă Ơi Adai djơ̆ ôh. Ană mơnuih ta đĕč pơmĭn Ơi Adai pơmĭn. Anai ngă kơ chính trị, anai thâo ngă anai pơtô, anai thâo ngă djŏp ta bruă pơkŏn. Ih ngă hăng tơlơi sĭt mơ̆n, ih ngă tơlơi hơ̆k mơak mơ̆n. Tơdah ih ƀu ngă hăng tơlơi hơ̆k mơak ôh, ta ƀu ngă arăng lĕ ană sĭt ôh, ta ngă ơn kiăng kơ jơ̆ng bruă đĕč, jing ta ƀu ngă Ơi Adai ôh. Ơi Adai khăp kơ ƀing hlơi mă bruă hăng tơlơi tong ten. Tơlơi Mi ñu laĭ excellent, Jrai ta kâo ƀu thâo blang ôh. Ngă hăng abih pran jua hăng tơlơi hơ̆k mơak, anŭn kiăng laĭ ñu. Ta ngă kơ Ơi Adai yơh, djŏp bruă ih ngă. Tơdah ih ngă mục sư tơ mơ̆n, ih ƀu, Ơi Adai ƀu mưn ôh. Ơi Adai iâu ruah ih, ih ngă anŭn kiăng kơ sir bruă đôč. Đŏk hră tơlơi Adai anŭn kiăng kơ sem tơlơi pơtô đôč. Jing ñu ih aka ngă bruă Ơi Adai lĕ. Ih lĕ mục sư ih ngă Ơi Adai, ih pơmĭn ih đŏk hră Ơi Adai, či čang. Hră Ơi Adai lĕ, ơ Ơi Adai, mơi iâu puh đuaĭ yang sat hăng anăn ih Yêsu, mơi ngă tơlơi anai hăng anăn ih Yêsu, hiư̆m lĕ Yang Yêsu laĭ, đuaĭ ataih ƀơi kâo, kâo ƀu thâo krăn ƀing gih ôh. Hiư̆m lĕ Yang Yêsu laĭ anŭn? Yua kơ ta ƀu ngă bruă kơ Ơi Adai hăng tơlơi khăp hăng tơlơi hơ̆k mơak ôh. Anŭn tơdah git bruă ta ngă, ta ngă hơ̆k mơak, jing ta mă bruă Ơi Adai. Ơi Adai laĭ amăng hră Tơlơi Adoh Đăp črăn 100, kâo đa črăn 100, črăn 4 čih. Hơ̆k mơak bĕ, mă bruă Ơi Adai hăng tơlơi hơ̆k mơak bĕ. Tơdah ta ƀu hơ̆k mơak ôh, Ơi Adai či hil ta. Hrup tơlơi anŭn jing ta ƀu lơ̆m kơ Ơi Adai ôh. Lĕ lu wơ̆t Ơi Adai laĭ kơ ƀing ană plei pla Israel. Tui anŭn Pôl ñu, tơdah arăng hơ̆k krư̆ ñu, ñu hơ̆k mơak. Hơ̆k mơak, hơ̆k mơak nanao. Amăng hră Philip črăn 4, črăn 4. Tui anŭn tơlơi hơ̆k mơak. Tơm jing ta mă bruă Ơi Adai. Tui anŭn tơdah ta lĕ djŏp bruă ta ngă anŭn ta ƀu hmâo tơlơi hơ̆k mơak ôh. Kâo dŏ čang nanao mơ̆ sa wơ̆t kâo mă bruă. Kâo mă bruă hrup trách nhiệm anai. Ta ngă trách nhiệm abih pran jua mơ̆n, ƀiă hăng trách nhiệm đôč abih pran jua ƀu hơ̆k mơak. Ơi Adai laĭ git ih ngă anŭn. Kâo laĭ hiư̆m kâo ngă bruă kơ ih hăng abih pran jua. Ñu laĭ tơlơi thái độ ih kâo ƀu khăp ôh. Tơlơi attitude anŭn Mi ñu laĭ, Yuan laĭ thái độ ih. Hrup tơlơi ta ngă bruă anŭn kĕ mơ̆n añ tai, hrup tơlơi ngă abih pran jua. Samơ̆ hăng tơlơi hơ̆k mơak ôh, hăng tơlơi khăp ôh. Jing ta mă bruă anŭn Ơi Adai laĭ anŭn, kâo ƀu kiăng ôh. Kâo ƀu kiăng ôh tơlơi thái độ ih mă bruă anŭn. Ƀu djơ̆ ih mă bruă kâo. Ih mă trách nhiệm đôč kiăng kơ giŏng bruă, Ơi Adai ñu ƀu kiăng ôh. Kâo laĭ, ơ, glăm wơ̆t lah. Yang tê kâo bơni Ơi Adai, mơ̆ng Ơi Adai laĭ anŭn kâo kơhmal. Git kơhmal ta plih tơlơi pơmĭn ta. Kơ gưl ñu lĕ plih tơlơi pơmĭn. Anŭn kâo bơni Ơi Adai mơ̆ng kâo plih tơlơi pơmĭn. Kâo ngă hăng tơlơi hơ̆k mơak. Kâo ƀuh bruă mă kâo, git bruă kâo ngă jing soh. Prăk kăk kâo plih mơ̆n, git plih mơ̆n, lĕ arăng brơi tip kâo ană truh 400 đô, kâo laĭ, ơ, ling lang, ană 100 đô, ană 50 đô, kâo laĭ, ơ, ling lang, yua kơ arăng thâo mơ̆n ta mă bruă hăng tơlơi hơ̆k mơak, anŭn yơh ta mă bruă Ơi Adai, djŏp bruă ta ngă, brơi ta ngă hăng tơlơi hơ̆k mơak, tơdah ta ƀu ngă hăng tơlơi hơ̆k mơak ôh, wơ̆t tơdah ih ngă abih pran jua ta mơ̆n, samơ̆ aka ngă Ơi Adai ôh, đưm dê kâo kiăng ƀao, kâo čang nanao, kâo ƀu khăp ôh kiăng ƀao, kâo hil ƀao, kâo tŭ ƀao, kâo ƀu hruh. Kâo ngă bruă ƀu mĭn kâo, ƀu mă kâo ƀiă ta thâo hruh, yua git ta ƀu hmâo tơlơi khăp ôh. Ơi Adai jing tơlơi khăp, git bruă pơrô ta ngă, ta khăp ngă hăng tơlơi khăp. Anŭn yơh ta ngă kơ Ơi Adai. Ta ƀu ngă hăng tơlơi hơ̆k mơak, hăng tơlơi khăp ôh, ta ƀu ngă kơ Ơi Adai ôh. Wơ̆t tơdah ta pơtô, ngă anai pơtô. Hrup kâo klah čun ƀing ta, kâo khăp biă mă, klah čun ƀing ta. Kâo khăp biă mă kơ ƀing ta, kâo ƀuh. Lu hmâo, kâo thâo, lu mơnuih ƀu kiăng hmư̆ ôh tơlơi anai. Samơ̆ hmâo mơnuih hmư̆ tơlơi anai. Kâo thâo. Yua kơ kâo mơ̆n amăng pran jua kâo. Ơi Adai kiăng kâo ngă bruă anai. Ƀu djơ̆ kâo. Tơdah lĕ ană mơnuih ta, kâo ƀu kiăng ngă ôh YouTube anai. Ih thâo ƀing arăng mục sư, ha wơ̆t juh soạn ha bài đôč kiăng pơtô anai. Samơ̆ kâo bơni Ơi Adai, Ơi Adai brơi kâo, kâo ƀu kiăng soạn đôč. Kâo kơjăp iPad kâo, kâo nao tăm yơh. Kâo năng Ơi Adai. Anŭn bruă Ơi Adai iâu ta. Tơdah Ơi Adai iâu ta, ta ngă bruă mơ̆n đôč. Arăng pơmĭn khó samơ̆ đôč kơ ta mơ̆n đôč. Anŭn yơh. Anŭn lu ƀing găp kâo anai ñu laĭ jet hiam pă ih anŭn. Ƀuh soạn bài rơ̆k răng anai dih kâo lĕ mơ̆, kâo prăp mĕt pran jua kâo rĭm hrơi. Kâo sem duah Ơi Adai rĭm hrơi. Kâo bơni Ơi Adai brơi kâo tơlơi hur har sem duah kơ ñu anŭn lu wơ̆t kâo ƀah mơ̆n. Ƀing ta dơ̆ng iâu laĭ kâo mơ̆n. Samơ̆ kâo khăp kơ ƀing ta, anŭn kâo ngă tơlơi anai. Ƀing ƀuh ƀing dih ngă, kâo hmâo gô ngă hơ̆k mơak. Yua kơ lu wơ̆t kâo gun ƀing ta pap ñe pơkŏn mơ̆n lu wơ̆t ană kâo đah muai ană glăi mă bruă, ană păt mơ̆ng mơ̆t glăi. Kâo čang rơmang mơ̆n, hmâo sa hrơi Ơi Adai djru kâo, jing rơngai kâo mơ̆ng glăi mă bruă, kâo khăp bruă kâo ngă anai. Kâo bơni Ơi Adai, lu tơlơi mơyun hiam Ơi Adai ngă amăng bruă mă kâo, kâo čang rơmang, kâo đaŏ sĭt, sa hrơi ƀu ataih ôh, Ơi Adai či rơngai kâo mơ̆ng bruă mă, kâo hmâo lu mông, laih anŭn mơ̆ng anŭn năng ai ñu, kâo dưi mă bruă Ơi Adai pơ čar Mi anai, lu ayŏng adơi Mi čang rơmang mă kâo djru ƀing ñu, ñu laĭ jet ih kơ ngă YouTube tơlơi Mi lĕ, kâo laĭ tơlơi Mi kâo aka hmâo mông ôh ră anai. Anŭn kâo aka ngă, gê dih ƀing ih či ƀuh kâo ngă lu tơlơi Mi. Kâo phŭn ñu tơlơi Ơi Adai iâu ruah kâo kiăng kơ ƀing mơnuih Mi. Kâo dŏ pơ čar Mi. Anai yơh plei pla kâo, anai yơh sang anŏ kâo. Kâo ƀu hơbĭt đĭ ayŏng adơi ta pơ Việt Nam dih. Samơ̆ anai yơh phŭn ñu, tơlơi kâo sem duah Ơi Adai, Ơi Adai laĭ, no, ih khŏm djru ayŏng adơi Mi. Yua anai yơh ayŏng adơi ih pô, čar ih pô yơh anai. Ih đuaĭ laih mơ̆ng Việt Nam dih. Ih dŏ mơ̆ng anai jing kâo ƀar ih čar anai. Kâo kiăng ih hrăm tui tơlơi kơhnâo tơlơi rơgơi ƀing Mi. Kâo kiăng ih djru ayŏng adơi Mi kơ dih anai. Anai kâo djru mơ̆n jing ƀiă đôč, či rŭ dua kâo lu kâo bruă. Kâo aka hmâo bruă lu, tơlơi aka hmâo mông lu ôh, kiăng kơ djru sang Ơi Adai. Ƀơi kơ arăng mời kâo, kâo nao chia sẻ mơ̆n. Anŭn ayŏng adơi ta nao ƀuh mơ̆n amăng YouTube, tơdah ih pŏk YouTube jet rơmah, tơlơi Mi, čih English. Anai ƀuh kâo klah čun, ayŏng adơi Mi, tơlơi Mi năng ai ƀing ta ƀu thâo wă ôh, tơlơi ƀing thâo Mi năng ai ayŏng adơi ta thâo wă. Tui anŭn yơh, wơ̆t glăi kơ tơlơi pơhiăp Ơi Adai. Git bruă ta ngă, ta ngă kơ Ơi Adai anŭn, hăng tơlơi hơ̆k mơak Ơi Adai mă tŭ yơh. Tơdah ta ƀu ngă hăng tơlơi hơ̆k mơak, Ơi Adai ƀu mă tŭ ôh. Tui anŭn ta bơni Ơi Adai, kâo čang rơmang ƀing ta thâo krăn tơlơi tơpă tơlơi Ơi Adai mơ̆ng hrơi anai. Čang rơmang ƀing ta djă djăp tơlơi tơpă klă Ơi Adai. Ƀu djơ̆ tơlơi tơpă klă ta pô ôh. Tơlơi soh ta, tơlơi sat ta glŏm lăm bĕ, ơ ayŏng adơi. Anăm yua mơ̆ng ta ngă soh yơh ta ƀu khĭn nao jĕ Ơi Adai. Anăm ngă run ôn jing tơlơi plĕč ƀlŏr mơ̆ng yang sat. Yang sat ñu ƀu kiăng ôh ta nao jĕ giăm Ơi Adai. Yang sat ñu ƀu kiăng ôh ta nao kơkuh pơpŭ Ơi Adai. Yang sat ñu kiăng ta ƀăt mơ̆ng tơlơi soh, ƀăt mơ̆ng tơlơi tơnăm mơmŏt, hil rĭt ayŏng adơi ta anŭn, ƀu thâo pap ayŏng adơi anŭn. Samơ̆ ră anai, Ơi Adai lĕ brơi ta rơnŭm glăm Ơi Adai, yua ta jing ană Ơi Adai, yua ta Ơi Adai yap laih ƀing ta tơpă. Tui anŭn anăm hngah ôh tơlơi tơpă klă Ơi Adai. Brơi ta đaŏ sem duah tŭ ư tơlơi tơpă klă Ơi Adai anai. Anŭn hră Ơi Adai ñu laĭ blung hlâo sem bĕ dêh čar pơtao Ơi Adai, tơlơi tơpă klă ñu, hră Mathiơ črăn 6 črăn 33. Tui anŭn tơdah ta ƀu sem ôh, ta ƀu tŭ ư tơlơi tơpă klă Ơi Adai anai, ta či hngah laih Ơi Adai, ta či ƀruh mưč Ơi Adai, jing ta laĭ hiư̆m pă Ơi Adai anŭn ƀu jĕ giăm kâo, hiư̆m pă Ơi Adai ƀu laĭ glaĭ tơlơi kâo iâu laĭ, yua kơ ta hngah laih Ơi Adai hlâo. Tơdah ta hngah laih tơlơi tơpă klă ñu, kar ta kơ iâu laĭ, Ơi Adai ƀu hmư̆ ôh. Yua hơget lĕ? Tơlơi iâu laĭ ƀing mơnuih tơpă kah. Okay, tơlơi Mi ñu laĭ, "The prayer of righteous avails much." Tơlơi iâu laĭ ƀing mơnuih tơpă, ƀing mơnuih tơpă klă iâu laĭ Ơi Adai hmư̆. Tui anŭn tơdah ih ƀu đaŏ ôh ih jing mơnuih tơpă klă, Ơi Adai ƀu hmư̆ ôh tơlơi iâu laĭ. Tui anŭn pran jua ta khŏm plih ră anai. Tơdah ih kiăng hmư̆ Ơi Adai hmư̆ tơlơi ih iâu laĭ, ih khŏm thâo krăn ih sa čô mơnuih tơpă ƀơi anăp Ơi Adai. Tui anŭn hră Ơi Adai ñu laĭ, ƀing mơnuih tơpă klă iâu laĭ Ơi Adai đing tơngia hmư̆ kơ mơnuih tơpă klă. Tơdah ih pơmĭn mơnuih soh, jing tơlơi pơmĭn ih hiư̆m pă tơlơi dih pơrơ̆n yơh. Jing ih pơmĭn mơnuih soh anŭn, Ơi Adai ƀu hmư̆ ôh tơlơi ih iâu laĭ. Ih khŏm tŭ ư, ơ Ama, kâo bơni kơ ih. Ih yap kâo tơpă mơ̆ng hrơi anai, kâo đaŏ sĭt hơget tơlơi kâo iâu laĭ, ih hmư̆ kâo. Yang Yêsu ñu laĭ đaŏ bĕ tơlơi ta iâu laĭ. Ơi Adai hmâo laĭ glaĭ ta či hmâo yơh hơget tơlơi ta iâu laĭ. Tui anŭn kâo hơdip amăng tơlơi Markôs črăn 11:24 nanao. Kâo yua nanao amăng hơdrôm hră tơlơi Ơi Adai. Anŭn kâo čang rơmang ƀing ta đĭ ai. Mơ̆ kâo či klah čun lu kơ ƀing ta dơ̆ng. Anŭn, hiư̆m lĕ ƀing ta kiăng jĕ giăm Ơi Adai, hmâo kơjăp tơlơi đaŏ lĕ? Ta khŏm thâo krăn ta jing ană Ơi Adai, ta khŏm thâo krăn Ơi Adai yap ta tơpă, bơngăt ta Ơi Adai yap ta, Ơi Adai năng bơngăt ta. Anăm kơnang đơi ôh sa đeh ta pô, sa đeh ta anai ñu či răm rai, sa đeh ta anai ñu thâo či hưp ham, ñu thâo klĕ pioh ta đah kơi, đah mơi, thâo ƀuh hưp ham, ta anăm yôm ôh sa đeh ta, glŏm đơi ta bat hăng Yang Bơngăt Hiam. Tui anŭn hră Ơi Adai ñu laĭ, tơdah ta bat hăng Yang Bơngăt Hiam, ta ƀu ngă tôm nŭm ôh bruă kơ sa đeh. Ƀu Yang Bơngăt Hiam kơ lĕ, bơngăt ta đơi hăng Yang Bơngăt Hiam ñu jing sa. Hlơi pô lir hơbĭt Ơi Adai pô anŭn jing sa. 1 Kôrintô črăn 6 črăn 17. Tui anŭn kâo čang rơmang ƀing ta djă djăp tơlơi pơhiăp Ơi Adai rĭm hrơi. Ih hmư̆ tơlơi pơhiăp Ơi Adai rĭm hrơi anai, pơhiăp Ơi Adai či kơnang, či boh troh amăng tơlơi hơdip ih, ih či hmâo tơlơi rơnŭk rơnua, ih hmâo tơlơi hơ̆k mơak, či hmâo tơlơi mơyun hiam. Tui anŭn hră Ơi Adai ñu laĭ hlơi pô đaŏ kơ kâo ñu ƀu mlâo hêñ ôh. Tui yua hơget ta mlâo hêñ, ta ka đaŏ ôh Yêsu Krist, ta ka đaŏ ôh pơhiăp Ơi Adai. Tui anŭn mơ̆ng hrơi anai brơi ta hrăm, ta đaŏ tui pơhiăp ñu. Tơlơi pơhiăp Ơi Adai jing tơlơi tơpă, pơhiăp Ơi Adai jing sĭt, pơhiăp ană mơnuih ta jing ƀlŏr, Ơi Adai jing sĭt. Anŭn hră Rôm črăn 3 črăn 4 brơi abih bang ƀing ta jing ƀlŏr, Ơi Adai jing sĭt. Tui anŭn Ơi Adai yơh, pơhiăp Ơi Adai thâo ƀlŏr ôh. Ơi Adai ñu thâo ƀlŏr ôh, lu tơlơi Ơi Adai dưi ngă samơ̆ sa mơta kâo tui kâo ƀuh Ơi Adai thâo ƀlŏr ôh. Ơi Adai hmâo plih ôh tơlơi pơmĭn ñu khăp kơ ta, tơm brơi anŭn hai, anŭn nao lar. Amen. Čang rơmang ƀing ta đĭ ai mơ̆ng tơlơi klah čun anai laih anŭn kâo lu, hmâo tơlơi. Tơdah ƀing ih ka đăng ký ôh, brơi ƀing ta đăng ký, tơdang kâo pioh đĭ tơlơi pơtô phrâo, ƀing ta ƀuh laih chia sẻ hăng ayŏng adơi pơkŏn, kiăng ayŏng adơi hmâo tơlơi đĭ ai. Kâo čang rơmang Ơi Adai tŭ tơlơi mơyun ƀing ih, pha brơi pran jua ƀing ih hom hur har kơ tơlơi tơpă. Yua kơ tơlơi pơhiăp Ơi Adai jing tơlơi kơhnâo Ơi Adai. Ană mơnuih ta djai yua kơ ƀah tơlơi kơhnâo. Ƀah tơlơi thâo hluh, ƀah tơlơi mơ̆ng Ơi Adai, ƀu djơ̆ ƀah tơlơi prăk kăk ôh. Tui anŭn ta bơni Ơi Adai, Ơi Adai brơi ta tơlơi hrăm.